Shilo. Atsa hipau ninguno Luke 19, ajo 11 khakuno 27 pisü va kemu, atsa hipau akukuju ithimkeu ye mkutsü mkutolo pisü ighenguno, atsa hipau atsa kuto tipau tishi ithulu ani. Ono atsa hipau lo ningu kümsü puku, ningu küxü lo kimighi puku, ipüzü, Alhou tsa tipau lo ilo kepu shi shani, ninguno kipeli, pini pisü ighi va keuno, nongu lolono tishi kümsü lüsüli, aki inshi, inshi nongu shi kimthe ani. Kisa hipau ninguno ithulu akeu, hipau kimighi keu, ahole tsa shighi, Jisü Pampino kisa hipau patsi keu tipau tishi ithulu ani. Hili hi ningu Sümi Bible lo ye Shunamgho pesü tsüpe pa keu tipau pe patsi ani. Kimiyemi vu, kighitimi English Bible lo pe patsi keu no, Minas ishi pi atsa tipau pe patsi ani. Pu kighitimi na, kaku kiyemi mamu, hi Alhou tsa tipau ye kuthoche kemu na pe patsi keu ye, Minas lakhi tipau ye, ninguno, hi ningu kikila, atsa la küthü jume shipe, atsa tipau pe patsi ani. Ningu ye Shunamgho pesü tsüpe pa keu tipau ithulu ani kemu, hili pe patsi keu ye, Shunamgho tipau, ningu kikila ye, atsa la küthü jume khemi, ishi keu tipau kikila na, ishi keu kepu shani. Hili kuchoi sina mütsümi shepe patsi keu ye, alo kütsümi, shitsami, aye kipemi lakhi, paya lo sholo püsü, akükamo kho pukepu doghulo ki shake ghono, paya küsü tipau lo uveni ke ghono, akükamo kho tipau puni ke ghono, pano uveni kuto akela, pa kemi chighi kutsüpe pa keu, ninguno mütsümi shepe sü keu tipau na chulva ke, ni atsa tipau ye kutomo shi pe kanya shamo. Kümsü kela, ishi ninguno ni puni ighi na lo ye kutomo, akuye che kela ngo ani kemu, ipi ajo akükamo kho puni ke ghono ipi püsü lana, akükamo kho puni ipi püsü iti ye, ningu gholo ye, kükami shi püsü ngo ake tui keu tsa tipau pesü, ili kimighi pe pa keu, ningu tishi ithulu ani. Hi kemu ili kükami no, aye kipeu ipau no, sakipeu ipau no, akemi chighi kusuono, Shunamgho tsa ye pisü mtsa Bible lo ye tishi pe patsi ani ke, tipau kikina patsi pe pa keu tipaqo, pesü panongu chighi ulo sü tsüpsü panongu lo pikeu ye, hi je kimija lo. Hi je kimija lo, hi kuko kirisha lo, hi pau pesü itha lo, nongu kümla la pesü lo, ishi keu atsa tipau ithulu ani. Ninguno itishi ampo kilo no okümla, eno oküpülü tipau, chejulo peni keu tipau lo ne tuan ke ampo atughulo ne okümla ye keu kena tipau lo ishi kümsü peni shani. Kepte kena mkupu ngoi pau lo ninguno, au nguno chioni, ishi pini küpülü shikhipe kepsü lu la kilo no, aküpülü no, akilo no, akile kepsü, shikhipe tipau shipsü, ampe kupu, juzi sisi hani. Ampe kupushi lo Alhou tsa pikeu akichiu lono ninguno aghungu chiuni, ipi aghungu tipau lo, noye oküpülü kighine keu khemla ani ke, okümla ye keu khemla ani ke ipi, oküthü ghi, oküta ghi, küta ghi, ighi vai. Taona atsa la she, khou hipau kutolo, noye okümla keu toi pesü ighi ani ke no, opilo tipau chejulo peni keu, Alhou tsa tipau peni ke. Taona pano timi chighi, pa kemi chighi lo, asa je tsüsü pu, pano ngulo kimija lo, ishi püsü idi ighi keghulo kila pano timi mküthü kuchilebe pa keu, akemi mküthü kuchilebe pa keu tishi ithulu ani. Akemi atughu ku keghulo kila, akemi atughu ye, pano lakhi tsükeu pa pesü chighi na kighisi püsü, kighisi pesü khipe pa keu polo, e, akemi akiviu, ipi pavilo pe patsi keu ithulu ani. Akeu akiniu ku keghulo kila, akeu akiniu ye, pungu no kighisi püsü, pa tsüpe pa keu tipau kighisi sü no sare, ake mbiu tsüpe pa keu tishi ithulu ani. Keghulo kila, akeu akiviu pi, pavilo pe patsi ani. Kema akeu aküthü ku keghulo kila, akeu aküthü bule nji keghulo kila ye, ku pe no mo, niye msa ke, tighenguno, nono itsükeu tipau, ghokütsü pesü, aye lo khoe patsi ani ke. Akeu pano küthü dolo, timi ajeli küthü ta shol pe pa keu tishi ithulu ani. Akeu ashe khau vilo, pi keghulo kila, keu ghaulo noye tishi khope ke pi keghulo kila ili, Alhou tsa tili tomo shi pisi keghulo kila ithulu akeu ye. E noye, isü mono mu ghol che keu ke. Nono mla momu noye ithulu che keu ke. Pa kipichi pa küpügha ye khipe püsü, kuku kiri shipe pa keu lo shipe keu tipau kümla ye, akümla tsü pa piche tsü keu ye khipe püsü pa ye kaghi, saki peu akükau tipau puta pügha keu, mamu pa lo mcho keu, pa shungu kupe keu, tipau tsauna kuto shipe ke, atsa she kala pe patsi keu ye, timi hipaqo ye, iye kipe khulongo ishi mo kemi ye, hipaqo ye, kugha pesü, ine tena ye khipe lo shipe, atsa she kala tipau pe patsi ani. Akive shipe pa keu tipau lo, pano ye chighi ani ke ono, chighi tipau pesü ta kighi sümsü patsü küphavelo. Pungu kiri shariba pa keu tipau sü küphavsü patsü küphavelo ishi ke ono kila akem kidam ne pa patsü keu ye, e pa ye tipau ani ki ta ki shana patsü phangi ye shi pa patsü kemu Alhou tsa kili pa patsü keu ye, akemi ta tsü küphave masai. Ka kemi ka have masa, pana wu tipau pe timtsüve masai, ipi atsa tipau pe patsa ni. Tie ku rono mo, awo kulumi ye, pana kümla kükha tipau lo ni, tana lo kiri shoku kologi. Kükümgha isho rinkiu atsa tipau pe patsa ni. Ikemu, akipchi aküpgha sha kemi ye, pana wa keu kahave masa keu atsa tipau pe patsa keu ni kimi ghi tishi klani. Mko mko pe bo lo nyum lo chisi gha keu pas lo. Atsa la hi kuto lo lu la kila na hi lipe ki shigla ki kuto le gha kulo. Alhou no piche tsi keu kümla no keu khem shik pusi gha keu khem shik pu ba mo kena, opelo tipau ishi kümsü ben shani. Kimi kishikelo, akümla, akümla otsüpa pa keu, service jeli, kito tala private la shagülo, government sector la shagülo, kiu kiu la shagülo mo, akümla mla otsü keu tipau, noye okümla tipau ye kijem shagülo be, aghulom shagülo be, noye ami kucho shiri, kuchoto shiri, okümla tipau mla yagbe bangi, mo kena opilo kümsü ben shani. Alhou ye kijege tulani, aghulo ghi tulani shipe. Tighenguno mlame pa keu kümla tipau opilo, kutlaki tipau ishi jubi juben shani. Akümla akini uye akibola abu aza, adi angli shikse akibola kila process pa keu no, akibo tipau lo abu bemo ko sebe pa keu akümla bu tipau no ya, akümla be chono, akini be chono, aki bishi abu shisi gha kemo kela, opilo kümsü ben shani. Aki bishi aza shisi gha kemo kena, opilo tipau kümsü ben shani. Tikümtsü akümla küsa tepu, otsübe baki, tsübe baki ke. Atian lubade atian li, noya apukula aza ula ki bishiri, noya atian li kepe apu aza ki uri, aho kulu shiri, ki hi kulai ki utsulu ke, aki vi papu, aki vi aza, atian li kepe piluri, ilo anke mukena, opilo tipau la ke shi kümsü ben shani. Kughungu pupu pikümtsü pichepetsü keu kümlamla pangeto. Tiye Jisü Kristo no ikiniu ideghi püsü, akiniu ideghi mo keu kutola mla ani keu kümla otsü pange, itsü pange. Iki ideghi keu kolo keu lo kümla keu toi kena tipau kihi kila ipüsü, tipau kihi na asa kho tsüne kutuani, asa kho tsüne kutuani. Opilo tipau kümsü ben shani. Mkopkom pi polo nyumna uno chiune, ishi pipisi igha kulo noye atsalala, aiketo, tsakhiwe papu, thupchato, punguli khim pesi, Alhou sasü kupo shikyu tipa shisi igha ke makena. Enoye, lu khila kila na nini kwe pakwe, an peibo kupusola nye, akirin shisi wani, akipul pemani, Alhou sasü kupo shokhani, Alhou tsapiri wani shipi, noye tipo Alhou lo pepa sikyu agha ni pizza. Po piche tsi keu kümla nono pikre pa keu, Alhou züla pikre pa keu tipau, noye keu khem nana pe pusi irai kena, opilo tipau lakhi ishi kümsü ben shani. Maye, Alhou no kümgha tsü keu tipau pesi, kitame sasü küsaje pene ye, kükümgha tipau khe pa keu lo, kukuchove ama kemala. O kümla tipau, noye kukuchove ama kemala. Alhou plo tipau lo kihi juben keu no, no idele wo, o kümla tipau kümsü ben shani. Ko gha wo, sibaba ai ko tipau yo ko ko kiri sheben keu no, sibaba ne bi bi ba ki baba keu, ni mo tipau tishi lagi. Atsa mwa to be mo ko sibaba keu ye, noye ni Kristo keu. Kristo lagi shibse, noye an le ko pu solo, Alhou tsa. Mampau ki ki me dili, pesi tin kiwa la ko pul ke mo kya. Tiye no kümsü masa kipu ani. Tiye asa tu kümla msha gulbi, o ksa opa msha gulbi, o kibolo tianli, o ki msha gulbi, miki miki po kiwa la vula, noya lo tsa kiwe to pesi pilu ke mo kya. Ikyo, ol kyo kümsü no, nye, nye to mo ki mike, nye kile mo to luche mo ke, tiye kümla kuku mo ke, mama nye, kuto koi kalun pike, Ngomu nye, Alhou ye, ono. Paye mkam hi kimke, azat shi kimke, Alhou ye, ipi yu tipau. Ngomu nye, ikul mo ke, nye paye kul pe ba mo ke, ipi nono olkhi no, olkhi no, kümsü miri, ngomu kümsü kulotiri. Musa no Jisü no Alhou no papu ke ula kila nya mix ke nya tsa la ke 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 toi. Oli kio kümsü kulo kümsü kulo ti pe pe se Alhou zla Alhou no zba ba ke ba pe ke mo nya ye no no mlo la ke ba chi kümsü kio an be ko le ke ba ga ye ke Alhou la ke pe shani. Alhou no zba ba ke ye ka ki ni jeli shagana a do ki shagana mo. Popelo tipau peitha kithimi shipüsü, o tsüpe pa keu tipau peitha kithimi shipeni keghono, Alhou no tipau tsüpe pa ani. Peitha kithimi shilo ankemo kea. Aka kini mi shiaghi luve, azuaje mi shiaghi luve. Maye, tinguna lo, nye. Alhou no itsüpe pa keu ye, aghoche kivi mi itsüpe pa keu luve. Aghoche tsüpe pa keu, aka kini mi shiaghi luve, agho kivi tsükeu mi shiaghi luve. Maye, azuaje kimichivi mi shiaghi luve. Ikemu tipau pesü Alhou lo shi tsülughi gholo ankemo kena, o pelo kümsü pen shi. Ikemu Alhou ye timi tipau pesü peitha pesü, Alhou jukuvo shi pene shi ankemo, no ye pesü akeu lakhi toi khove kemi shi ankemo na. Tsala tsana mo no pe phen mo na ga ye no ye khove kemi shi ba kecho. No ye khove kemi shi ba. O pelo tipau kümsü pen shi ani. Nono Alhou züla mi kucho shikeu tipau, visa vile tipau vo, kükümgha ye, nono kiu mlal ken tipau pesü osen shi ankemo, aghoche tipau ye, nono iche mem la keu tipau ghi akuto kemo, agho kulu tipau lo nasa tipau osen shi ani. Nono pikre pa keu, Alhou no tsüpe pa keu, Alhou no aghoche keu tsüpe pa keu, no tipau peitha pesü, agho kulu shighi pa agho kulu no tipau peitha gha ye, no ye agho kulu tipau kelu ne kuta ye. Asa kutipau kemne kutani, agho kulu gha uno. Ikemu no ye akeu ashekeu to ishi ke akümsa. Tipau no ololo chido ishi püsü. Oli kiu ha kha, o ha kha sü ghi veghi. Nye ti ishi mla ke, nye ti ishi mla ke, kümsü kela ningu no. Lo kuto lo ningu la ke piche keu ye. Achini kila putuko ke bula kila. No ishi mla nye pe no otsa ngemo. Nono putuko ke bula kila. Akhi kupushu nye zühu mo vai. Nye chimo shomo vai. Tiye no o kükümsü tipau ye tiye no aküpülü kahai kutsa pai ngecho kecho. Tishe pai mo nyuma. Akümsa tipau kono, awo ni tsüpe pa keu tipau pe ku ko kiri shege, Alhou lo shi tsülü kepu shege, khope khila ni pai ngecho. Khope khila ni pai. Mku mku pungu mpelo, Alhou no tsüpe pa keu lo, no ye keu khem kümsü la nge. Ashekeu ile kibe fla keu ye, nyung kümsü, atsala la kiye, kha thapu sü lo nye shani. Akivi mla pe pa kemo, akivi sa kutipau tene kutane. Alhou kisa mla pe pa kemo, ghatha kutipau sü lo ne kutane. Tighenguno ghatha kutipau lo ne kutai kulo, Alhou no o piche tsüpe pa kulo no ye, kiu khem khapu sü gha ngena, kiu khem mla sü gha ngena. Ampe kitau mo khe pa gile, ikemu mkup mo mpela, no ye kiu khem mla pe pa ngena. O pelo tipau kümsü pen shi ani. Tito akedo kini, azho tsünla kiu ye, no ampe no to khalo, akümla khatha kivi shipüsü timpelo, ojupesü khüpelo shipe, atsa tipau pe pa tsa ani. Ningu ile ilo gha kivi ningu khije no, mkom kom kom pelo, Alhou tsaibo shikughi, nya kivi khükhü, nya kivi kümlamla, atsa la kivi pishipüsü, timpelo ishipesü khüma sake, nye Kristo mkucho shima sake ipi, omlo ne khakta shipüsü, tipau pe püsüsü, tipau no no khapüsü ila ken, Alhou no kümgha tsüpene. Ikemu tipau shimla na gha ye, kümsü ke pa ni cho, kümsü ke pa ni. Atu Timothy akedo pungu azho mkupungula kiu ye, akümla kivi mtsükhi ve cheni, eno mtsükhi mo, mono aghi na mo, küsüve mla nani. Cho, atsaibo tsakhi shili, atu Timothy akedo pungu azho mkupungula kiu ye, nono akivi kümla mla pe pa ki mo, küsüve mla. Momo no akivi kümla mla mo na aghi na mo, ti mo küsüve mla ke shi pen cho. Tipau tsa kivi akivi ma ksa ma alu ye kümsü kihi külai be sangye. Ithulu anke shikyo, atsa tipau ili pe ba tsikyo, ningu no tishi ithulu ane. Taono ningu no akümla mla sü ina kyo mkop kop pe ko no, o piche tsikyo kümla oli kyo kümla tipau church pe kyo no tishi, ampe atsa la she ko no, ahulo puku sangye cho. Mama akho jela sü sangye cho. Ijo sükyo no, no ya ti cho pa chi ijo la kyo, ikemu agu pa chi ga ikina. O pelo tipau kümsü pe ne ye, atsa tipau pesü ishi ningu lo pe ne. Lauren keu timi lakhi na keu ye, hard work always pay off whatever you do. Ishi pi atsa papa tsa. Ichepzi imepzi mla keu tipau ye, asa fani putsa. Ye tsishile na putsa ke shi keu atsa tipau ba tsa. Mkup ngun pelo, o tsishile ki pu kümla mla si lo nke mo kena. O pelo tipau lakhi shi kümsü. Akivi kümla kutsa sa, mla keu aghi na putsa thon kwa. Ampe kupusho la kina ishe, alo kese kikela, ni cheke na gamna, akümla kivi mla kivi shipa tu kela, katsa sa ton kwa, alo shikimte. Alo shikimte. Ike wani mna mla kivi tipa wala ni kapula na sakapu mla la kivi kela kiri kümsü ma se kipu ga ni shikisho. Ike wani tipa kümsü la opilo tipa lakhi shi, kümsü ben shani. Ile ni mna kümla kse pu mla ila kivi tipa lo, Aristotle na kivi, ishipe, the honors and reward fall to those who show their good quality in action, ishi kito. Akümla kükütha kivi, kümla kükütha jeli tokok chopo, akina muni kümla ni kükütha tipau lo, niu kümla tipau lo, pe phela ma sa kyu, atsa tipau pe ba tsani. Niu kümla tipau pe phela kyo me chono, kükümgha tipau kene kutwani kyu. Akivi aksa tipau ye asa ko tipau ye thunani kyu, ali asa ko, akümla ato lo, akili Corinthian kumi chigla. Ko ge mo niu kümsa athono, Kristo kükütha zlo kutu go ma sanani. Eno kutu tano, kiu mla pa keno, kivi kisa ki kilono, asa ho ithulu pe nani, cho. Akümla mla ega kyu bas. Mku mku pum pela, asa ho ki kyu ithulu kipu akizip shegen. O pela tipa kümsü shunga pension. Amka ki ye, o kipulu bas, tipo church pension ye. Nyu ya, ulla chone pena, akirin shipsi hi de ba. Mku mku tsüghompe lo, ngani ye kikimiye kuro kusini pena, nkimi shiu ne kuta kemo. Hili hili mla ina, iko basi tipa ola tsaka shidi. Awu lo chiu ne bi kuta kemo. Awu lo ship sibe kyo ke jaya nam tare she. Akipulu be chona nyung ye chichen kemo. Akipulu tipa lo re kyo kyo kipulu shula kemo kene tipa ke, kümsü juma se kipo tipo shale. Taole li, jana kedo mku, azho mku ta chem mku to kula. Jisü pa mpino Thomas vilo ishi injikeu ye, no ye ni ithulu ke ono ipulu ankyo, ike ki shike ashikyo, Thoma vilo injikeu pa ani. Ikemu Jisü no kili khochile keu ye, ni ithulu la namo, akipulu aghi thebe ipulu chekimi uno, mghai, ishi pe atsa tipo ile pe batskeu, pano lo ki po ipyu atsa tipo pe batsa ani. Jisü no Thoma vilo pi, no ye ni ithulu va ke de uno, pulu ankesha. Kuno kuno ithumla bima puluni keno, tipa ko lo kivi poi. E nyung ye, Thoma no toimo ke nyung ye, pa ko mi ye kumon shi. Nyung wa pa kulo kulo shi pa mon shi. Pa kulo sai pa mon shi. Ike mo nyung ye ithumla mo ani kutsa. Ipyu ni kupul tepe ye khemsa, akupul tipo na chenkyo. Kuchocho kupul shi ke chicheke me ye. Aghona pe akeu ye, panongu kümgha we, panongu lo kivi poi. Kükümgha ghi tsa pe angimo, alo kivi pu tipo pesü, imre pa tsükeu ti kükümgha kene kutu akeu, atsa tipo pe pa tsükeu, nimu kishi ithulu ani. Kiri timle kare quotation la kip keu ye, if we don't have faith in us, it block the work of Christ in us, ishi kecho. Ni kipulu kaha ye, Alhou no ni lolo mla ke pati ko la kavya ye shikyo, atsa tipo pe ba tsani. Ni o ke je no, a kipulu kaha polo, mkop kop mum, kipulu zalai polo, ni no khasa ye kyo lo. O kümla lana, o kipulu, o kiri ni tipo lo, mkhem se be kibe chono, Alhou no o lolo mla ke pusha ke tipo, la kare e ba ke, o pula kümsü pe shai. Tio kümna nam shagil be, tio kuchuk shan nam shagil be, tio kushagil nam shagil be, tio tsepla nam shagil be. Ipilun opilun le shi kümsü ben shani. Niu lit lagi kele niu bas tipo le jure Alhou ne tela tishi cheun shani. James ye sa kedo kini le jure ta chala piye. No no akapul ani. Ino akümla ani. Ino tipau küchilu keu ye. O kümla sümono, o küpülü ipiye julo. Niye i kümla lono, i küpülü o piye nanike. Cho. Akümla mo aküpülü sümo kila shimla. Aküpülü mo akümla sümo kila shimla. Ike only ku choice na, matsami shei shine pe ke. E no i küpülü o piye ke pa sha ke ne, i kümla no o piye nanike shi ka. Akümla tipau kuma kinjo kata shibe mlake. Ningu no, rel lage tipau, train line tipau, ningu kam se tia chenge tipa kile mo shek me be chama shi puka, ashaka bile ka kile kile wa kana ma, pata ta shala chi shana sabjo. Ki ti tui, aküpülü ma, akümla kuma eti shi chi ga no, asa tipau tam ne ta. Ka kümra tipau tam ne tani. Mkom bela ningu ira kulo, o bela tipau akibishi, laki shi. Kümsü ben shani, poche keu tipaulo, kunu tini keu, kütsüve keu, küpnave keu, pahave keu tipau shamu kemala. Akiche pau ye ni küpülü me. Akiche pau ye ni alo sükha kime ben kemo. Iu bu shali na tipau sükunu di keu shamu kemala. I kümla na tipau pahave keu shamu kemala. No ye tipau ya askida tü uga kemo. Alhou ye tikümtsü hikla plan kemo. Alhou ye tikümtsü pili itulanike. O küpülü ye keu khem lanike na Alhou ni itulanike. I küpülü ye keu khem lanike na Alhou ni itiani. Yaone ti shi niu, an pyo shi niu, si gai kelo, ningu bas ti shi kelo shani. Atsa li, kuchoi sa kwa she kono Paul no, pikiwe shi pe, Paul no ishi pe. Niye, ighoshi xümo vai, ikemu Kristo no ilo lani. Eno, ipi ashulo, itehi ino xü keu küxüye, Alhou nu no ikimiye püsü, ighenguno pa khütsüve keu, kihu, tipau shupul, Puluve keu lono ino xü ani. Atsa tipau pepa tsa. Ele ya lo tsana pe akeu, ikümla ikütha chüzü, iküpülü chüzü ke kula kela Paul na pali ke pana pa chüzü ke pana pe keu ye, ino xü ga keu ni ikü xü pau ye, ighoshi xü mo vai. Ikemu Kristo no ighenguno pa khütsü ve keu tipau lo, niye Kristo lo le ki. Kristo no ipulo shibin shi keu khüla ghi le ki. Niye pa nye bala nye seve pa khütsü ba kha nye tono, niye kütau keu long chi mo vai. Ighoshi xü keu ka ba ke. Ighoshi xü tipau ye pe sipau cross ye da ba ke. Ikemu niye ino xü keu ye. Ishi ghungkümtsü Kristo ghenguno le kikhani. Küpülümi kije le tije, ningu le chisilo la kimi, ningu le tla kikini shi kümsü shani. Ampeu la piphe ba, ya ghungno chone shi kiye. E ni khibo ghoshlo. Nono bloki ghor na khani shi bi, ningu ya ghusla piphe ba ngi mo. Ikümlami shaghilu bi, iküpülami shaghilu bi, ningu ye tipau pesü Alhou vilo piphe püani. Tighenguno, ninguno, ithulu akeu tipau ye, ninguno iti akivi kelo avemu kükümgha tipau mu, maya sa wu kivi kemla ve avemu, aunsa pu kivi, kivi shaghi namu, ile itali, ile no na keu na ishi pe. I am who I am today because of the choice I made yesterday, ishi kicho. Ighi no ino keu kishekena, tipau ni iti ino xü keu, ni tipau ke shi kani cho. Ino akivi kisheba, ni akivi shani. Ino aloksa kisheba, ni aloksa shiba. Le. Keu ighi no ino keu kishekena, ni tipau la ke shi keu, atsa tipau ba tsani. Auna ni küpülümi la kimi, ni le tla kini shi kümsü shani. Nku pungu mbela ni ya. Au na choni ni keu se. Lu la kila na abu se ka ta shi bi la keu. Ta ta shi bi la keu dolo. Lo la kila na ishi lipi kishighi la keu tolo. O kümla Alhou no kihilu keu kümla shwa kemu kya. Alhou no kihilu keu kümla shwa ga ya hau. Maga kanye. Ikemu shipum la keu ga ya. Atsa le po ve chona la ki mi khulpo. An be ki thole lo kela lo siki um la ma siki kena. Aki ve khakhan keu, aki ve kümla na ki pun o kim shilo. O küpülü pe o tone pe pe kime kla kemo, alanna ki dave keu tipau shaghi püsü. O küpülü tipau kei nai ve keu, mamo o küpülü kusho ve keu ighi ve ga ye. Ichi shi na lo la ki mi kupu. Cheune kuta keu lo. Nono ishi keu kugha ta kena, nono keu pikhi kena, thawo nono tipau kükümgha tipau kei to, nono tipau pikhi sü, tipau ba be khoni kuta keu no. O pila tsa le pa ve chon kükümgha shi o ben keu no. Alhou zü la igha keu lo. O likhi o kümla no o küpülü tipau chüzü püsü. Kükümgha tipau püsü o shilo shi pe. Alhou zü la igha keu mi kümsü lo. Kasa jalo ni chukulu kümsü. Ambi o Alhou no kümgha tsü peni. Amen.